Gan hɔnyitɔ xoxo ɖokpo togán Patrice Talon tɔn, nyikɔ etɔn cɛ bu do na mɛ lɛ ji mɔ bɔ mí na nɔ xojlawema lɛ ye ko wa agba mítɔn ji to egbe azan 27tɔ ji do sun xwe 2026tɔ e mɛ mí tin te tɔn. Bɔ mí na ɖɔ Béninois Libéré wɛ ɖɔ o gan hɔnyitɔ xoxo togán Patrice Talon tɔn ɖokpo sin nyikɔ e cɛ o bu do ji mɔ bɔ e ɖe o yɛ o biɔ ca ɖe tɔn do o fi lɛ mɔ. Bɔ o Fraternité wɔ wa mɔ ɖɔ mɔ ɖɔ o fraternellement wɛ o to Bénin tɔn e ɖɔ mɔ lɔ nu ɖe jɔ to o Mali to mɛ bɔ ye ɖe jona nyi terroriste enɛ lɛ bo na yi gan sɔn mɛsi enɛ lɛ, nu e ye bayi lɔ, e ɖɔ e ma nyɔ kpalikpali amɔ bɔ mí na mɔ ɖɔ mɔ ɖɔ L'Informateur wɔsu wa ɖɔ mɔ ɖɔ o togán Patrice Talon kpodo acɛkpikpa kpo lɔ ye do xia ɖɔ mɔ lɔ emi lɛ kpodo o Mali to kpo lɔ ye to o gbeɖokpɔ do o mɛ. Wɔ din lɔ a mɔ ɖɔ o to wɛ nɛ o ɖuɖeji bo ɖɔ nɛ ɖɔ din lɔ ni yi wa zɔn na o Bénin to mɔ. Mɛnu ka wɛ? A mɔ ɖɔ o Romuald Wadagni wɛ, bɔ La Priorité to ɖiɖɔ mɔ lɔ o le quitus du peuple à Wadagni bɔ ɖe o tovi lɛ ɖo fi ɖe bɔ ye to awa jɛ. Bɔ Le Matinal wɔ wa mɔ ɖɔ mɔ lɔ o Talon sin o hwenu din lɔ nu e yovo yrɔ ɖɔ métamorphose wɛ mɔ bɔ a na mɔ ɖɔ mɔ lɔ nu e ɖɔ mɔ a na nyi ɖɔ mɔ lɔ ɖiɖiɔ, huzuhuzu ɖaxo wɛ nyi o nu mɔnkɔtɔn mɔ. Bɔ Le Progrès wɔ wa mɔ ɖɔ mɔ lɔ o to e nyi o France tɔn kpodo États-Unis tɔn kpo kpodo Chine tɔn kpo ye lɛ wa to o gbekpa na o Romuald o Wadagni. L'Événement Précis ji wɛ mí na yi na mi din kpowun bo na ɖɔ na mi ɖɔ mɔ lɔ Événement Précis wɔ mɔ din ɖɔ mɔ lɔ Sénat lɔ ye ɖo na tɛnkpɔn bo na ze e ɖ'ayi hwɛkpo bɔ o togán yɔyɔ Wadagni e na do ze alɔ daga bo ɖɔ ɛɛn emi yi gbe bo na wa zɔn na o to mítɔn mɔ. Décryptage Info wɔ wa mɔ ɖɔ mɔ lɔ Bénin to kpodo e nyi Portugal sin o to kpo din lɔ ye sin alɔ do kpɔ bo d'alɔ wema mɛ bɔ mí na ka nyi ɖɔ mɔ lɔ o xwe na ko yi o kanɖe ji wɛ ye mí awe lɛ ko tin to kpɔ, o to awe nɛ lɛ ko tin to kpɔ bo to azɔn wa. Le Télégramme wɔ wa mɔ din ɖɔ mɔ lɔ o nu e o togán mítɔn kpodo acɛkpikpa etɔn kpo bayi kpanta o Mali sin to lɔ mí na mɔ ɖɔ mɔ lɔ nu e yovo yrɔ ɖɔ solidarité wɛ, adan gbɔ awetɔ to yi a ɖo na nɔ o godo nɛ. Nu bu mɔ wɛ e nyi Libération lɔsu kpakpa e ɖɔ na o nu e togán Patrice Talon bayi wɔ kan e kan do yovogbe mɛ fi lɛ ɖɔ: Le Bénin exprime sa solidarité après les assauts coordonnés. A nyi ɖɔ mɔ lɔ ye yi o to sukpɔ sukpɔ mɛ to e nyi Mali sin toxo lɔ mɛ dɔn bo bayi nu vantankanya, ye yi so bo hu gbɛtɔ kaka bɔ o gan hɔnyitɔ yetɔn e nɔ kpe nukun do ahwan ma na wa gba mí go, mí na nyi ɖɔ wɔsu ye hu i bo hu mɛ ɖevo lɛ bɔ de go, bɔ nye mí na mɔ enɛ lɛ kpokpo ata xia, mí na yi xɔ xojlawema mítɔn kpodo kpɔn 12 kpo to o toxo mɛ bɔ mí na ka sɔ mɔ ye kpɔn to kan ji ɖiɖe mí do kpinkpɔn o mí ɖo to alɔnu alɔnu din bɔ vijlɛn nyi ɖɔ ni yi sɔ.